Ite tei Mori, ite kole temi. Nggalas koe lampan ta Mori, krua. Gelang cai nggerlitit Mori agu Ngaran. Cengka koe mbaru surga dite Mori, kur lonto pede kagu Mori mese gia. Lonto cama agu Mori Ngaran. Ya, Romo. Dor condo Romo. Tekop kaku. Kur condo nggerile Mori wowo. Dor sawal. Tepas kaku. Kulakut sawal kamping nggerile Mori Ngaran. Ite pati tagu naun. Ata riang ngasang, lamin ngasang compang dari de sengaji. Ata ngasang, weang ngasang compang leca. Porong sangger sawal danak. Yo de hae kilo. Paes dase kae. Nuku co'ot keta. One roti. Agu dara run Mori Yesus. Takung misa nggeluk hoo. Toer wengkanang. Kepok. Sangger sawal danak. Yo de hae kilo. Gitu kole ngasang condo de pangolo. Cai ce'es. Maga ite, cama ngaji nggele compang dari de Morin. One misa takung nggeluk hoo, aku te olon. Ite musi main, kur molor condon hia nggerle Mori wowon. One cama-cama roti agu weki dara run Mori Yesus. Amin. Lena hormat li. Kole. Luar biasa. Ya. Caku lihat ya, tegi da apa, dami kole ite, kut bae kole, pecing kole lah, sangge dase kae, ce keta uwa weru leso hoo pa. Ya. Luta, ai manik kole lami a, one nai ti, lerem kole senget dua, torok tae lutu. Ya. Misalnya main gabung agu apa bo ge ya, kayak agu misa nggeluk ya pa. Oh, iya. Ekaristi. Co keta ya pas. Newa dite a contoh atau ita, ita mata miteng dami agu senget tilu, dungka lami ite, one mai a manik agu minak keta lami a senget lite. Iya. Dua podo apa-apa, kuta antar gitu. Ya, terima kasih. Mungkin itu kayak contoh-contoh itu. Begitu, ite bo imbin kah? Yo, ema pastor, ko Romo. Aya zaman ho ta ite do Romo. Romo. Yo, Romo. Aku main compang leca dite. Iya. Mai ba sawal sangge danak, ya, ko trowau. Mai ba sawal sangge danak. Mai ba tombo sangge de pangolo. Paes ngasang dase kae, momang ngasang danak rona. Iyo de hae kilo, akhirnya kayak gitu. Iyo de hae kilo. Mori, bolo keta compang leca de Morin. Porong, engka sel pande ndukaeng tana lino. Neka koe mana salan lite Mori, rantang koe calang nggerwan neraka. Neka koe lelo lite ya, ndekok duka yang beon, rantang koe cenggon depan gelok. Tage dami Mori, bae agu pecing, le imbi Katolik. Ite tei Mori, ite kole temi. Nggalas koe lampan ta Mori krua. Gelang cai nggerlitit Mori agu Ngaran. Cengka koe mbaru surga dite Mori, kur lonto pede kagu Mori mese gia. Lonto cama agu Mori Ngaran. Ya, Romo. Dor condo Romo. Tekop kaku. Kur condo nggerile Mori wowo. Dor sawal. Tepas kaku. Kulakut sawal kamping nggerile Mori Ngaran. Ite pati tagu naun. Ata riang ngasang, lamin ngasang compang dari de sengaji. Ata ngasang, weang ngasang compang leca. Porong sangger sawal danak. Yo de hae kilo. Paes dase kae. Nuku co'ot keta. One roti. Agu dara run Mori Yesus. Takung misa nggeluk hoo. Toer wengkanang, kepok. Ite tei Mori, ite kole temi. Nggalas koe lampan ta Mori krua. Gelang cai nggerlitit Mori agu Ngaran. Cengka koe mbaru surga dite Mori, kur lonto pede kagu Mori mese gia. Lonto cama agu Mori Ngaran. Ya, Romo. Dor condo Romo. Tekop kaku. Kur condo nggerile Mori wowo. Dor sawal. Tepas kaku. Kulakut sawal kamping nggerile Mori Ngaran. Ite pati tagu naun. Ata riang ngasang, lamin ngasang compang dari de sengaji. Ata ngasang, weang ngasang compang leca. Porong sangger sawal danak. Yo de hae kilo. Paes dase kae. Nuku co'ot keta. One roti. Agu dara run Mori Yesus. Takung misa nggeluk hoo. Toer wengkanang. Kepok. Ih, keren tuh. Co ya, mipis wiwir lima pelas kole tuang waktu. Kero. Co keta liha, ame rimbab liha. Co keta nggon pa, ta, pande senin kole li, ame dian kole pintar. Macam du hoo a pastor a Vitalis hio ni pisal. Oh, co keta, ta, yo, atau ita dite. Sangger sawal danak. Yo. Yo, hae kilo, hitu kole ngasang condo de pang olo. Cai ce'es. Maga ite, cama ngaji nggere-le cumpang dari de Morin. One misa takung nggeluk ho'o, aku te olon. Ite musi main, kudut molor condon hiang nggere-le Mori wowon. One cama-cama roti agu weki darat run Mori Yesus. Lena hormat. Wih, kole. Luar biasa ini. Du hua pastor a Vitalis hio ne pisaln. Oh, co keta ta, yo, ata ita dite. Sangged sawal d'anak. Yo. Yo, hae kilo, hitu kole ngasang condo de pang olo. Cai ce'es. Maga ite, cama ngaji nggere-le cumpang dari de Morin. One misa takung nggeluk ho'o, aku te olon. Ite musi main, kudut molor condon hiang nggere-le Mori wowon. One cama-cama roti agu weki darat run Mori Yesus. Lena hormat. Co kole ta, luar biasa. Segi de apa dami kole ite, kut bae kole, pecing kole le sangged ase kae. Cewe keta uwa weru lus ho'o pa. Luta, ai manik kole lami, one nai ite, lerem kole senget du torok tae hitu. Misaln mai gabung agu apa bo ge, kaya agu misa nggeluk ko apa? Oh, iya. Ekaristi. Co keta pas. Newa dite conto ata ita, iyo, ita mata miteng dami agu senget tilu dungka lami ite, one mai manik agu minak keta lami senget lite. Du podo apa-apa kut antar hitu. Ya, terima kasih. Mungkin itu kayak contoh-contoh itu. Nah, begitu ite bo imbin ka? Yo, ema pastor, ko romo. Ai zaman ho'o ta ite do romo. Romo. Yo, romo. Aku mai ne cumpang leca dite. Mai ba sawal sangged anak, ko tu'a woe. Mai ba sawal sangged anak. Mai ba tombo sangged pang olo. Paes ngasang d'ase kae, momang ngasang d'anak rona. Iyo de hae kilo, akhirnya kayak gitu. Iyo de hae kilo. Mori e, bolo keta cumpang leca de Morin. Porong ngkasel pande du kaeng tana lino. Neka koe manga salan lite Mori, rantang koe calang nggere-wa neraka. Neka koe lelo lite a, ndekok du kaeng beon, rantang koe cenggon de pa'ang be-lo. Tegi dami Mori, bae agu pecing le imbi Katolik. Ite te Mori, ite kole temu. Nggalas koe lampan ta, Mori Kraeng. Gelang cai nggere-le ite Mori agu Ngaran. Cengka koe mbaru surga dite Mori, kudut lonto pede agu Mori mese hia. Lonto cama agu Mori Ngaran. Ya, romo. Dor condo romo. Tekop kaku. Kudut condo nggere-le Mori wowo. Dor sawal. Tepas kaku. Laku sawal kamping nggere-le Mori Ngaran. Ite pati tagu naon. Ata riang ngasang lamin ngasang cumpang dari de sengaji. Ata ngasang weang ngasang cumpang leca. Porong sangged sawal d'anak. Yo de hae kilo. Paes d'ase kae. Nuhu co'on keta. One roti agu dara run Mori Yesus. Takung misa nggeluk ho'o. Toe wengkaneng, kepok. Ih, keren tuh. Co ame mipis wiwir lema pelas kole tuang wokok keta terus. Co keta liha, ame rimbab liha. Co keta nggo'on pa, pande senin kole beli, ame dian kole pintar. Macam du hua pastor a Vitalis hio ne pisaln. Oh, co keta ta, yo, ata ita dite. Sangged sawal d'anak. Yo. Yo, hae kilo, hitu kole ngasang condo de pang olo. Cai ce'es. Maga ite, cama ngaji nggere-le cumpang dari de Morin. One misa takung nggeluk ho'o, aku te olon. Ite musi main, kudut molor condon hiang nggere-le Mori wowon. One cama-cama roti agu weki darat run Mori Yesus. Lena hormat. Wih, kole. Luar biasa ini. Cuma istirahat sekundit. Iyo.